تساں چیک کرو جی رش نی صورت حال ڈڈیال سٹی وچ۔ ٹریفک ہی ٹریفک ہے اج کل ڈڈیال شہرے وچ، رش بہت زیادہ ہے۔ فائنلی اس طرح اساں آ گئے آں جی اپنے پاپیاں نی دکاناں پر، برادر کلیکشن آلیاں، کیونکہ انہاں نی شاپاں پر تساں کی ہر طرح نی ورائٹی ملی جاسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت اور پیارے سوٹ، اور اے سارے سوٹ وائٹ کلر وچ ہے جی۔ اے سوٹ نارمل پارٹیاں پر وی لائی سکنے ہو اور شادیاں پر وی لائی سکنے ہو۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی، تے اس ویلے موجود ہاں جی اپنے گرائیں نے کھیتاں وچ۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی کھیتاں نا ویو، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے۔ اگر بارشاں ہوئی جانیاں سن نا، تاں اے سبزہ جیہڑا ہویا نا، او اس توں زیادہ ہویا، کیونکہ اس ویلے کنک صحیح لگی ہویا، کوئی جا خالی نہ ہویا۔ اتھا اساں کی کجھ جا خالی نظر آئی رہیاں سن، کیونکہ بارشاں کونی ہوئیاں تے کنکاں سڑی گئیاں۔ اس جگہ تے کنک بالکل ہے ہی کونی، اگر ہے وی ہے تے پتلی پتلی کنک ہے جی۔ جنوں کنکاں نی جیہڑی صورت حال ہے نا، او بہت ہی ماڑی ہے۔ انہاں چ ہن سٹے نکلی آئے، بلکہ تے میں صحیح ہن فل تیار ہے۔ ہور مہینے وچ کنک اے پکی وی ہوسی۔ تے جنوں بارشاں کونی ہوئیاں تاں باڑیاں وچ نیلا وی کونی ہے۔ اے بچت ہوئی گئی ہے کہ جنوں سپرے کرانے نی ضرورت کونی ہے۔ میں کنکاں کہہ سکیاں، جنوں بوٹے وی سکی گئے۔ اے بوٹا سکی گیا، تے ادھروں اے وی سکی گیا، کیونکہ ہر چیز جیہڑی ہونی نا، او پانیاں اپر ہی ہونی ہے، چاہے او بوٹے ہے تے چاہے او کنک ہے۔ تے ساڑا جیہڑا علاقہ ہے نا، او ویسے وی بارشاں اپر ہے۔ ویلاں نے پانیاں اپر نہیں ہے، نہراں نے پانیاں اپر نہیں ہے، او بارشاں نے پانیاں اپر ہے۔ اگر بارش اچھی ہونی ہے تے کنک اچھی ہونی ہے۔ اگر بارش نہ ہویا تے کنکاں نی جیہڑی صورت حال ہونی نا، او سیم ٹو سیم اسے طرح ہونی ہے۔ تے باقی اج صبح نے ٹائم وی موسم بنتا سی بارشاں آلا، پر اس ویلے موسم وی بالکل صاف ہوئی گیا۔ جھاڑ سارے اڈری تے اگے پچھے چلے گئے۔ باقی اے ویکھنے ہوسو تساں، اے سیب نہیں ہے، اے ہے امرود گھرے نا۔ اک سائیڈ سوں سوہا ہے تے دوسری سائیڈ سوں اے پیلا ہے۔ تے اس نی جیہڑی خوشبو ہے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے۔ تے باقی اے کھانے آں، ٹیسٹ کرنے آں۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بہت ہی لذیذ ہے۔ گھر نی جیہڑیاں ورائٹیاں ہونیاں نا، او ویسے وی کیمیکل سوں پاک ہونیاں اور کھانے چ وی مزہ کرنیاں۔ سو فائنلی اس ویلے انٹری ہو چکی ہے جی ڈڈیال سٹی۔ تساں چیک کرو جی رش نی صورت حال ڈڈیال سٹی وچ۔ ٹریفک ہی ٹریفک ہے اج کل ڈڈیال شہرے چ، رش بہت زیادہ ہے۔ عوام آئی رہی ہے انگلینڈ سوں اتھا شاپنگ کرنے واسطے۔ جنہاں دیہاڑیاں چ یوکے نی عوام اتھا آئی جائے نا، تے رش نی صورت حال آٹومیٹکلی اتھا بنی جانی ہے۔ فائنلی اس طرح اساں آ گئے آں جی اپنے پاپیاں نی دکاناں پر، برادر کلیکشن والی۔ عوام اتھا آئی رہی ہے، کیونکہ انہاں نی شاپاں پر تساں کی ہر طرح نی ورائٹی ملی جاسی ہے، چاہے او یوکے آلی ورائٹی چاہینی ہوئے، چاہے تساں کی پاکستانی چاہینی ہوئے، چاہے پینٹاں چاہینیاں ہون، چاہے لہنگا چاہینا ہوئے۔ تے اتھے اساں انٹری پوائنٹ پر بہت ہی خوبصورت اور پیارے سوٹ ادھر چیک کرنا اور ادھر وی چیک کرنا۔ وائٹ کلر چ اے سوٹ لگے ہوئے۔ اج سارا کچھ اساں کی وائٹ وائٹ ہی نظر آئی رہیا، باہر وی وائٹ، اندر وی وائٹ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اے کیہڑی ماسی بالی نے؟ اے دنیال باجی نے۔ دنیال ماسی؟ چاکی ہوئی۔ تساں کدھر جی؟ ہتھ بننا پیا میں سمجھی، ہتھ بننا پیا پچھا بن۔ تساں کدھر آئے ہوئے اج؟ یہ بجاؤ، اتھا ہونے ہو، اتھا اچھو، اتھا ہونے ہو، کوئی پاسا تاں مکی رہن دیو۔ اساں گھروں باہر نکلنے، اساں نکلنے کونی ہن۔ گھروں باہر ہی نکلنے آں، ٹھیک ہے، پر چھڑے آ تے تساں اتھا بیٹھے ہونے، اساں نسی۔ اج کہہ وجہ، بڑی چادر پلیٹی وی نے؟ میں تساں کو پردہ اج پردے۔ پردے میں رہنے دو، پردہ نہ اٹھاؤ۔ دوئے اساں سو نال پیار آ، چاہے سو ہمارے کول اچھے ہو۔ او لوکاں سے پیار تھا، لیکن او پیار بھلی گیا۔ اصل صابن زیادہ لایا تو رگڑن گیا، تو پیار اڑ گیا کچھ پاسے۔ پیار بھلی گیا۔ تو باقی خان صاحب، اج اساں نوٹ کری رہے آں، ادھر وی وائٹ آ، ادھر وی وائٹ آ، ادھر وی وائٹ آ، اس طرف وائٹ ہی وائٹ اساں کی نظر آئی رہیا۔ وی وائٹ لایا ہے، مہاڑا نکا پرا آیا، پتریا، اس نے وی وائٹ سوٹ لگے آ۔ ادھر چادر وی وائٹ ہے۔ تے باہر وی وائٹ ہے۔ بہت ہی پیارا سوٹ ہے جی، او تے گرین چ ہے، اے وائٹ چ ہے۔ عوام کی اساں اے دسنی ہے، اگلا مہینہ شادی نا سیزن ہے، سو آپ برادر شاپ پر اچھو، ماشاءاللہ کھلے فراکاں نے، ماشاءاللہ اے تکو نا۔ کھلی آئیاں۔ لال فراکاں تکو نا۔ سٹاک مہاڑے نے فراکاں نے، ماشاءاللہ، اے تکو نا۔ اتھا چار پنج ہی لگیاں وا۔ سٹاک بھائی سو کتھا لایا ہویا؟ اچھا، اتھا لایا ہونے سارا۔ ماشاءاللہ، اے تکو نا، نظر مارو سو۔ ماشاءاللہ جی۔ ادھر اچھو۔ سارا کم شیشے والا ہے۔ شیشے والا، ادھر ادھر۔ اے تکو جی، اے بھی وائٹ، سلور، گرے۔ اے دیکھو جی۔ اے شادیاں والے سوٹ ہے جی۔ ہاں، ہاں۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی۔ ہن پن ادھر وی چیک کرو۔ اسپیشل اساں نے پاکستان، ہن انہاں واسطے اساں سوٹ آندے نے، انہاں واسطے۔ انہاں واسطے آندے نے۔ اتھا نی عوام نہیں لانی ہے۔ اتھا بھی اے لانی ہے نا۔ ظاہر جی، اے سوٹ جیہڑے لگنے نا، صرف شادیاں واسطے ہی لگی سکنے، تے ویسے نارمل دیہاڑیاں چ اے سوٹ نہیں لگی سکنے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، انہاں نے کلر چیک کرو، سوٹ تساں چیک کرو، بہت ہی پیارے سوٹ ہے جی۔ اور اے پرس جیہڑا ہے نال پونڈ بانے واسطے ہے۔ پونڈ شونڈ باؤ، تے فون باؤ۔ جو بھی مرضی ہے، باؤ۔ بالکل۔ اس توں بعد اک رنگ ہے نے، پیچ رنگ، اس پیچ رنگ۔ پیچ رنگ۔ اے اکثر لیڈیز اور لڑکیاں اس طرح نے کلر لانیاں ہیں۔ اے تکو نا ماشاءاللہ، سکن کلر، گولڈن۔ ہر طرح کا کلر موجود ہے۔ ہر رنگ ماشاءاللہ اتھا موجود نے، ماشاءاللہ، تکو۔ تو مناسب ریٹ ہی جے۔ مناسب قیمت ہے۔ اس توں بعد قمیض شلوار۔ شادیاں کی ورائٹی اتھا فل موجود ہے جی۔ بالکل۔ اے بھی خاص کری وائٹ کلر، وائٹ کلر نے سوٹ گھٹ ہی ملنے ہیں۔ اس پر کڑھائی جیہڑی ہوئی ہے، اوہ زیادہ دھاگے وچ ہوئی ہے۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ، ٹھیک۔ موتیاں ہی گھٹ ہے۔ یہ دیکھو۔ اور اس نے نال اساں چیک کرو جی دوپٹہ، اور اس نے اپر کم۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ خان صاحب، اج سارا وائٹ وائٹ کری رہے ہو، کیا وجہ ہے؟ بس اج کل شادیاں پر ماشاءاللہ، سوٹ چیک کرو جی۔ بلیک بھی بہت اچھے۔ اس تو بعد ایک اے نے وائٹ۔ کہنا شادیاں میں زیادہ وائٹ چلنا ہے۔ وائٹ بہت چلنے۔ ماشاءاللہ۔ ڈیمانڈ کیا ہے اس نی؟ ڈیمانڈ 6.5، 5.5، 7.5، اپنا اپنا ریٹ ہے۔ ایک اے نے وائٹ گولڈن کڑھائی والا۔ اس نے پر گولڈن کڑھائی ہوئی ہے اور موتی اس نے لگے۔ ماشاءاللہ، یہ دیکھو۔ یہ جالی وچ ہے۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، اس نے پر چیک کرو جی، کم پیارا کم ہویا ہے۔ اور کہڑی کہڑی ورائٹیاں موجود ہیں؟ اس تو بعد پنک نے، گرے، اے دیکھو ماشاءاللہ، یہ گرے رنگ ماشاءاللہ۔ پیارا رنگ ہے جی۔ اے دیکھو ماشاءاللہ۔ اے بندہ نارمل دیہاڑیاں چ لائی سکنا ہے نا؟ ہاں، ہاں۔ اوہ تو صرف شادیاں پر ہی لگنے ہیں۔ شادی پر لاؤ، اس نے اپنی مرضی میں، ٹھیک ہے۔ اس تو بعد بیبی پنک رنگ۔ بیبی پنک رنگ ہے جی۔ مین کہ شادیاں نا سیزن آئی گیا، پاس ہے، تساں تیاریاں مکمل کیتی ہوا۔ بردر شاپ پر اچھو، انشاءاللہ ریٹ بھی مناسب ہوسی، چیز بھی نوی آئٹم دیساں ساں کی۔ پرانی نہیں ہونگی ہے۔ پرانی نہیں ہونی۔ اس تو بعد جیہڑے ڈیزائن ہوسن، اوہ نویں ہوسن، پرانے ساں کی نہیں ملن گے۔ اکثر ایسا ہونا کہ ڈیزائن جیہڑے پرانے ہونے۔ کیجول کپڑا۔ سادہ سوٹ ہے، اس نے پر کم جیہڑا ہویا نا، گلے نا، او موتیاں وچ ہویا۔ درمیانہ کپڑے نے، درمیانہ سٹف نے۔ باہر والا۔ ماشاءاللہ، یہ دیکھو۔ پیارے سوٹ ہے جی۔ ایک آئے ڈیزائن ہے ماشاءاللہ۔ آئے تکو۔ پیارا رنگ ہے جی اس طرح۔ پیارا رنگ ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھو۔ بلیک اور گرے کی ہے جی۔ ماشاءاللہ، اس نے اوپر چیک کرو جی، کم بہت ہی پیارا کم ہوا ہے اس نے اوپر، اور کلر جیہڑا ہے جی، وہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ ماشاءاللہ، اے تکو نا، سٹف مارے نے، اے تکو نا۔ سائزاں وچ ہوسن نا، مختلف سائزاں وچ ہوسن۔ ہاں، پنج سمال، پنج میڈیم، پنج لارج، پنج ایکسٹرا لارج۔ سوٹ سارے موجود نے، سو دکانے پر اچھو، ہر ورائٹی موجود ہے۔ اگر دکانے نا پتہ نہیں ہے، سو لازمی اچھنا اے۔ کہڑے پلازے وچ؟ کاظمی پلازہ، پہلی دکان، سامنے دکان ہے ہماری، روڈ بردر کلیکشن۔ اتھے مردانہ سوٹ بھی ہے۔ کہڑا کلر زیادہ بکی رہیا؟ اج کل لوک زیادہ تر بلیک بہوں پسند کرنے۔ ہر بندے نی اک اپنی خواہش ہونی، میں چٹا لاں یا می خواہش دی چٹا لائی تا جانا۔ تے اسی وجہ تو ایک سوا بھی چلنا پیا، بلیک، گرین، سارے گرے۔ اج کل زیادہ تر ہن جیہڑا موسم چلنا پیا نا، گریپس کپڑا سردیاں نا چلنا پیا۔ اے تکو کافی ماشاءاللہ 25، 30 ڈیزائن لگے ہوئے، اسی بنول جسی آنے، بنول سوٹ نے۔ اے بنول اٹالین کپڑا جیہڑا ہونا، چینا تو اچھنا، اے نے، سٹار کپڑا، چینا تو اچھنا، اے او کپڑا نے۔ ٹھیک ہے، کافی ماشاءاللہ ڈیزائن آئے ہوئے۔ بھیناں بھراواں کی گزارش ہے کہ بردر کلیکشن پر اچھو، مناسب ریٹ ہوسی۔ بہت ہی خوبصورت خوبصورت سوٹ لگے ہوئے اور انہاں نے رنگ جیہڑے ہیں جی، وہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے۔ اے دانی صاحب رنگ چیک کرا رہے، اے اج اسپیشل شاپنگ کرنے واسطے آئے، یو کے والیاں واسطے۔ دانی صاحب، سوٹ پسند آیا کوئی نہیں؟ یو کے والے واسطے بھی تے پاکستان والیاں واسطے بھی۔ اے نہیں بانے، صرف اپنی ویڈیو ہی بانے۔ اچھو، اے نہیں خالی یو کے والیاں واسطے ڈسکاؤنٹ ہے، پاکستان نے جتنے بھی ٹھہرے نے انہاں واسطے بھی ڈسکاؤنٹ ہے۔ یو کے والیاں واسطے تو اے ہوسی نا کہ انہاں آندے ہوسن پونڈ۔ اساں نا ریٹ بالکل جائز ہونا، راشد بھائی، صحیح پتہ بھی صحیح تو اے چاہیے نا، جیہڑی تھانی عوام اچھنی نا، تو انہاں کی ایک ادھ سوٹ فری دتا جائے۔ نہ، نہ، انشاءاللہ۔ دکاناں پہ اچھنے نا۔ انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ ہوئی جاسی۔ اندراں نے سوٹ ساں چیک کرائے، ماشاءاللہ ساں چیک بھی کیتے ہوسن، بہت ہی پیارے سوٹ نے۔ اس تو کہیں خوبصورت سوٹ باہر لگے، ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت اور پیارے سوٹ، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ تکی تے دل ایہا کرنا ہے کہ بندہ انہاں سوٹاں کی خریدی گھنا اے۔ بہت ہی خوبصورت اور پیارے سوٹ، اور یہ سارے سوٹ وائٹ کلر وچ ہے جی۔ یہ سوٹ نارمل پارٹیاں پر بھی لائی سکنے ہو اور شادیاں پر بھی لائی سکنے ہو۔ نہ صرف یہ اتھا سوٹ وائٹ لگے، بلکہ اس تو پار بھی وائٹ سوٹ لگے اور یہ سارے سوٹ شادیاں آلے سوٹ ہے جی۔ فائنلی اساں نی اپنی انٹری ہوئی گئی ہے نیچے بازار چ۔ بازار چ سٹل اسے طرح رش ہے، اجا رش گھٹیا نہیں، کیونکہ صبح ٹائم ہے تو صبح ٹائم عوام جو ہے بازار وچ آئی رہی ہے۔ یہ جو رش کی صورتحال بنسی نا صحیح، او دیہاڑی 2، 3 بجے بنسی ہے جی۔